ଆମର୍ ଭାଷା ଖଣ ଖିର୍ସା, ଆମର୍ ସୁଆଁଲି ଅଏର୍ସା, ଆମର୍ ମହାନଏଦ୍ ପେନ୍ ବହେସି ଇନୁ ଚାରି ଦିଶା। ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ କପଟା, ଆମର୍ ସମଲେଇ ଗୁଡ଼ି, ଆମର୍ ବାସି ପଖାଲ ଖୁରି, ଆମର୍ ମିଠା ମୁଢ଼ି। ଆମର୍ ରଙ୍ଗବତୀ ମହୁଲ ଝାରେ, ଆମର୍ ବୁଲି ସମ୍ବଲପୁରୀ, ଆମର୍ କଥା ଲାଗ୍ସି ସୁନ୍ଦର, ଭାବ୍ ପଡ଼ୁଥିସି ଝରି। ଆମର୍ କବି ଗଙ୍ଗାଧର ମେହେର, ସମ୍ବଲ ମାଟିର୍ ଗରବ୍, ଆମର୍ ଡାଲଖାଇ ରସରକେଲି, ଆମର୍ ନୂଆଖାଇ ପରବ୍। ବୀର ସୁରେନ୍ଦ୍ର, ଛବିଲ ସାଏ, କେତେ ଯେ ଇନୁ ଜନମ୍, ଇତିହାସ ରଚଲେ ଜୀବନ ଦେଇ, ଥିଲା ଏନ୍ତା କରମ୍। ଧୁତି କରିଆରେ ନାଁ ରଖଲେ କବି ହଲଧର ନାଗ, ଝୁପଡ଼ି ଘରେ କବିତା ଲେଖି ଦେଶ ବିଦେଶେ ଆଗ। ଧଏନ୍ ଧଏନ୍ ଇ ମାଏଟ୍, ଧଏନ୍ ଇ ମାଟିର୍ ଲୋକ୍, ଚାଷୀର୍ ଧାନେ ମେଟୁଛେ ସାରା ଦେଶର୍ ଭୋକ୍। ସମକୁ ମୋର୍ ଜୁହାର। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ସ୍ୱପ୍ନିକା ସାହୁ, ଆଗରୁ ତ ଶୁନି ସାରଲେନ। ଆଉ ମୋର୍ ଗାଁ ନାଁ ହଉଛେ ବେଗନଖାରୀ, କେତେ ଦେଖବ ମିର୍ଚା ବାରି, ନନୀ ମାନକର୍ କେତେ ଠାରି, ସବୁନୁ ହେସୁଁ ଆମେ ବାରି। ଠିକ୍ ଅଛେ, ତ ଗୁଟେ କବିତା କହି ନେଉଛେଁ ବାସି ପଖାଲ ଉପରେ। ତ ମୁଇଁ ତ ଚାଷୀ ଘରର, ତ ବାସି ପଖାଲର କବିତା ନି କହେଲେ ନି ହୁଏ। ମୋର୍ ଗାଁକେ ଛାଡ଼ିକରି ନୂଆ ନୂଆ ସମ୍ବଲପୁରକେ ରହି ଯାଇଥିଲି, ଇଟା ସେ ସମିଆର କଥା ଆଏ। ତ ଛାଡ଼ିକରି ମୋର୍ ଗାଁ ସାହି, ସମ୍ବଲପୁରକେ ଗଲି ରହି, ହେଲେ ନାଇଁ ଜାନେ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି, ଆଉ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ଖା ବଏଲେ ଘେକେଁ ଦେସି କାନ୍ଦି। କେଁ ଯେ ବଏଲେ ମତେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଟିକେ ନାଇଁ ଆସେ। ତେହେରୁ କାଣା ହେଲା, ସାଙ୍ଗ ସାଥି ମିଲଲେ କେତେ, ଦଦା ନାନୀ ଯାହାକେ ଯେତେ, ବୁଲି ନେଲି ପୁରା ସହର, 2-4 ମାସେ ଗାଉଁଲି ନନୀ ବିଛେ ନେଲା କହର। ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଥରକେ ଥର, ହେଉଥିଲେ ବି ଥଣ୍ଡା ଜର୍, ମାଁ ଡାକ୍ ଯଦି ପଡ଼ଲା, ଦର୍ଶନ କରି ନେଲା ଉତାରୁ ଦୁଃଖ ସବୁ ମୋର୍ ଭାଗଲା। ଖାଇ ଖାଇ କରି ଚାଉମିନ ଚାଟ୍, ବୁଲି ନେଲି ସବୁ ବାଟ ଘାଟ, ସହରିଆ ଚଲନ ଧରଲି, ହେଲେ ଯେଡ଼େ ସହରେ ରହେଲେ ଗଲେ ଗାଁକେ ନେଇ ଭୁଲଲି। ଗାଁକେ ନୁରା ଲାଗଲା କେତେ, ମନ କରୁଥେ ଯେତି ସତେ, ଖେତ ଖଲା ଘେ ଦେଖତି, ଅଜା ଆଇ ସାଙ୍ଗେ କେଡ଼େ ଅଏନ୍ ଗାଁ ଖୁଲି ଘେ ବସ୍ତି। ଆରକ ଦିନେ ଧରଲି ବସ୍, ପଲେଇ ଗଲି ଖସ୍ ଖସ୍, ଗାଁଟା ଯେନ୍ତା ପଡ଼ଲା, ପାହା ପକାଲି ଜନମ ମାଟିକି, ମନଟା ଆକାଶେ ଉଡ଼ଲା। ନର୍ଦି ନର୍ଦି ଘରକେ ଗଲି, ମାକେ ମୋର୍ ଡାକ୍ ଦେଲି, ବାସି ପଖାଲ ଦେଲା ବାଢ଼ି, ଯେନ୍ ଖାନା ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ସହର ଆଏଲି ଛାଡ଼ି। କୁଟି ନେଲି ମୁଇଁ ଖୁରେ ପଖାଲ, ମେଟି ଗଲା ମୋର୍ ଦେହର୍ ଝାଲ। ଦେଖୁନ୍, ଠେ ଠେ ଖରାରେ ଯାଇଥିବେ ଘରକେ ଆଉ ବାସି ପଖାଲ ମୁଠେ ଖାଏଲେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା? ଯେନ୍ତା ଇହାଦେ ମୋର୍ ଦିହି ଟିକେ ଠିକ୍ ନାଇଁନ, ଭଲ୍ ନି ଲାଗ୍ବା, ଇହାଦେ ବି ବାସି ପଖାଲ ଦେଲେ ଖେଇନେମି, ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଲୋକ୍ ଆଏ। ତ କୁଟି ନେଲି ମୁଇଁ ଖୁରେ ପଖାଲ, ମେଟି ଗଲା ମୋର୍ ଦେହର୍ ଝାଲ, ଧଏନ୍ ହେଲା ମୋର୍ ଜୀବନ, ଲାଗଲା ଯେନ୍ତା ସହରେ ଥାଇ ଦେଖଲି ଗାଁର୍ ସପନ। ବାସି ପଖାଲ ଅସଲ ସୁଆଦ, ନାଇଁ ଦିଏ କିଛି ଇତାକେ ମାତ୍, ଗାଉଥ ଶିକାରର୍ ଗୁନ୍, ହେଲେ ଆମର୍ ଲାଗି ତ ଧନରେ ଲେଥାଏ ଅସଲ ତୁନ୍, ଲେଥାଏ ଅସଲ ତୁନ୍। କର୍ଡି ହେଣ୍ଡୁଆ ସୁଖା ଝୁରି, ବାସି ଖାଏବ ଖୁରି ଖୁରି। ମୁଇଁ ତ ଶାକାହାରୀ ଆଏ, ମତେ ପାତଲଘଣ୍ଟା ନୁନ୍ ମିର୍ଚା ଟିକେ ହେଲେ ବି ହେସି। ତ କର୍ଡି ହେଣ୍ଡୁଆ ସୁଖା ଝୁରି, ବାସି ଖାଏବ ଖୁରି ଖୁରି, ପାତଲଘଣ୍ଟା ନୁନ୍ ମିର୍ଚା, ଗାଁ ହଉ କି ସହର, ସବୁନେ ବାସିର୍ ଚର୍ଚା, ସବୁନେ ବାସିର୍ ଚର୍ଚା। ଥିର୍ ଢୁକେ ପିଇଲେ ଚାଷୀ, ଦିନ ରାଏତ କାମ କରସି, ନାଇଁ ମାରେ କେଭେ ଝାଉ, ଆଉ ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ ବି ମାରବା ଫେଲ୍, ବାସିର୍ ହେନ୍ତା ଭାଉ। ଧଏନ୍ ଧଏନ୍ ରେ ବାସି, ମୁହେଁ ଫୁଟାଲୁ ହସି, ଖେଲି ଗାଁକେ ଆସି। ଆଉ ମୁଇଁ ଶୁନିଛେଁ ଯେ ବାସିର୍ କବିତା ଗାଏଲା ପରେ ତାଲି ଜୋରଦାର ହେସି, ତ ବଜାଉନ୍ ଟିକେ ତାଲି। ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଉ ମତେ ଲାଗୁଛେ ଯେ ଆଜ୍ ମୁଇଁ ବାସି ପଖାଲ ନି ଖାଏଲି ଯେ ମୋର୍ ଦେହିଟା ବିଗଡ଼ିଲା ବାଗିର୍। ତ ମତେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା ଆଜକା ପ୍ରୋଗ୍ରାମକେ ଆସିକରି। ଆଉ ହେବା ବେଲେ ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ଯେଭେ ଆସିଲେ ଆଉ ବହୁତ ସାରା କବିତା ମାନେ କହେମି। ଆଉ ଥରେ ସମକୁ ମୋର୍ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୁହାର। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ।